Toi onor hasé aiccí, one yián zodi ki añáre faron dóile ekka tuli tali diyóre, bidecóttu fare, zuntu fare, ze hono Allar bonda táile kessú sáaijjo maijjo goródde óile añí cikiccá gorí faijjum. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asón one? Alhamdulillah, Allah ye zeddúr raikké eddúr cúkuriya, alhamdulillah. Onottú ibá ki, yián ki óiye dé onottú? Añáttu yián kidnir somosya óiye hoi, fák diyé dé ibáye. Fák ibá diyé dé aijja ek bosór furai giyói. Ek bosór foijjonto añáre durai ore añáre hoódde, tuáñr cikiccá eçé no óibo, tuáñttú dháha zaga foribó. Eén hoi ore aññí aigiyói. One ziín niki cikiccá goijjó na, iín dassé huntú goijjó, one nizer thiañ loi goijjó dé náki honikká modot goijjó dé náki injiyottú goijjó dé? Eçé añár thiañ di goijjí dé, iín añár thiañ diyé goijjí, injiyottú fathaiyé añáre. One thiañ hín hoçé faiyón? Ó, añár bái bondú zará asíl, attiyo sózon ítara diyé dé. Toi onor hasé aiccí, one yián zodi ki añáre faron dóile ekka tuli tali diyóre, bidecóttu fare, zuntu fare, ze hono Allar bonda táile kessú sáaijjo maijjo goródde óile añí cikiccá gorí faijjum. Ehón dháha sára añár cikiccá yián Sitangót no ór. Toi añí dháha zaibólla añáttu ehón sara bara kessú nái dé, étolla onor hasé aiccí dé, saáb bidecót báiyain, añárar báiyain zará asé, bái bondú ókkol, mane bái bondú no óileyo decítta zará asé, ítara zodi ki ehón Allar bondattú zodi ki rahámot foredde óile, añáre zodi ki kessú sáaijjo modot goródde óile, añí cikiccá gorí faijjum. E acá gorí aiccí dé. Te onorá fúinnon, onorá soón hoddúr gún dassé, eksera ekkán, duiyán, tinnán, sairgán, goni kul gorí no faron eksera. Aññí dassé ibá especially onorá hasé bere, zetará náki añáre muhábbot goró. E video hámaka share diban, onorá soón, e bappá zodi kissú óile, e family wá zaibo hoçé. Tui ocúk náki? Toi onorá soón aijja e family wá mani keéngorí solede, e báiba zodi kissú ódde tákile e gura fuawá zindigigán zaibo goi. Onorá ibár uzu sai no, ei masum baccár uzu saiyóre dassé onorá kissú hámaka modot goró. Ekkán dudi onorá zindigi ekkán family re zudi tuli loiyón dé tákile yián dassé Allar torfóttu onorá hámaka faiban. Mui only yián hoitó soón dé, onorá ei family wáre ze ziddúr faro, héddur dassé hámaka support gorí zaiba. Ar dassé mui lamba hoitó no soór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.